คันคึดเยอะได้ผะเหลอ ก็เฮอบอกกล่าวเจ้าแม่ธรณี ฮ้องเสอเจ้าที่เจ้าทาง แล้วเฮาก็สิสมดังเจอปรารถนา แต่ว่าต้องคิดดีทำดี มันจั่งละได้ มื้อนี้ก็พากันไปเลาะหาไม้ยูคา อยู่แถวทางไกล มื้อนี้ก็อาจสิมิได้เป็นแปลงเป็นสวน แต่ได้ไม้อยู่ฮิมสระ สระเพิ่นก็ปลาหลายหลาย ว่าแต่หว่านอาหารลง มันก็หึ้นมาโซบกับโซบกับโลด ไม้ยูคาเป็นแปลง มันก็ค่อนข้างสิหายาก มีแต่คนหาเหมาตัด ไปหาถามผู้เลอ ก็มีแต่คนเหมา ตัดไปก่อนแล้ว ส่วนราคาไม้ยูคาอยู่ฮิมสระ ก็ขออุบไว้ก่อน บัดแล้วจั่งมาสรุปให้ฟัง ว่าซื้อจักบาท ได้กำไรจักบาท คันมิซื้อไว้ มันก็มิได้แนวเอ็ด มื้อนี้พากันไปเบิ่ง มื้ออื่นก็พากันลงมือ คันแม่นพากันไป ก็สิพากันไปแต่เช้า รถมันจั่งมิหลาย พากันย่างอ้อมสวน ก็มิพากันเบิ่ง ไคแต่แตนมิตอดหน่วยตา ฮังบักใหญ่ ฮังบักยาว ส่วนพ่อใหญ่ เพิ่นก็ดีเจอหลาย มีคนมาเบิ่ง มาดิ้นนำ เพิ่นก็พาย่างไปเบิ่งปลาจนครบ ทุกสระ คันผู้เลอได้ไม้ยูคา ก็อย่าพากันลืม โทรมา ทักมาหาข้อยเด้อ